Аса бүхэтэй Алтаргана. 20 гаран жэлэй түүхэтэй буряад үндэһэтэн арадай «Алтаргана» улас хоорондын фестиваль монгол хэлтэ арадуудай бүхы түлөөлэгшэдэй соёлой шухала удхатай үйлэ ушар болонхой. Энэ наадан манай гүрэнэй элдэб газар нютагуудай шуналтай, оролдосотой эдэбхитэдые, харида ажаһуудаг нютагаархидыемнай хэдэн мянган хүниие нэгэдүүлэн, үнгэргэгдэхэ бүреэ улам олон хабаадагшадые суглуулна. Мүнөө жэлдэ дэлхэй дээрэмнай халдабарита үбшэнэй хүжэрөөд байхада, июлиин 16-18-най үдэрнүүдтэ Агын тойрогой газар дэбисхэр дээрэ үнгэргэгдэхэ «Алтаргана» фестиваль хойшолуулагдаа һэн гээд һануулая. Тиигэжэ 2021 оной июниин 24-26-най үдэрнүүдтэ бүгэдэ буряад угсаатан арадай улас хоорондын хэмжээнэй ехэ фестиваль аглаг һайхан Агын нютагтамнай буужа ерэхэ. 1994 ондо Монгол һайхан ороной Дадал һомондо буряад арадай дуунуудай харалган мүрысөөн гээд «Алтаргана» наадан эхи абаһан түүхэтэй. Эгээ түрүүшын дүрбэн нааданууд 1994-2000 онуудта Монголой элдэб аймагуудаар эмхидхэгдэһэн һаа, 2002 онһоо улас хоорондын хэмжээндэ гаража, Росси гүрэндэ үнгэргэгдэдэг болоо. Тэрэ гэһэн сагһаа хойшо фестиваль 2 жэлэй нэгэ удаа Россиин гурбан регионуудта: Үбэр Байгалай хизаар, Буряад Республика, Эрхүү можо гү, али Монголдо эмхидхэгдэдэг заншалтай. Хабаадагшадай тоодо Хитадай Арадай Республикын Үбэр Монголой, Монголой аймагуудай, Россиин гурбан аймагуудта ажаһуужа байгаа буряад арад, мүн дэлхэйн элдэб гүрэнүүдэй буряад түлөөлэгшэд оролсоно. Фестивалиин шугамаар эрын гурбан нааданууд: мори урилдаан, бүхэ барилдаан, һур харбаан, һүүлэй жэлнүүдтэ һээр шаалган, буряад шатар гээд тамирай урилдаанууд ба уран һайханай конкурснууд эмхидхэгдэдэг юм. Анхан гансал буряад арадай дуунуудай конкурс гээд эхилһэн һаа, мүнөө сагта һүр жабхаланта буряад угсаатан арадые нэгэдүүлһэн үнэхөөрөөл ехэ найр наадан үнгэрдэг болонхой. Бүгэдэ буряад угсаатан арадай «Алтаргана» улас хоорондын фестиваль 2002 ондо Агын тойрогто, 2004 ондо Монгол ороной Дорнод аймагай ниислэл хото Чойбалсан хотодо, 2006 ондо Буряад Республикада, 2008 ондо Эрхүүгэй можодо, 2010 ондо Монголой Улаан-Баатар хотодо, 12 ондо Агын тойрогто, 14 ондо «Алтаргана» нааданай тоонтодо, Монголой Хэнтэй аймагай Дадал һомондо, 2016 ондо Улаан-Үдэдэ, 18 ондо Эрхүү хотодо үнгэрһэн байна. Жэлһээ жэлдэ тамирай, уран һайханай конкурснууд улам үргэдхэгдэжэ, хабаадагшадай тоо улам олошоржо, дүй дүршэл улам дээшэлжэ байһаниинь һайшаалтай. 2016 ондо Буряадай ниислэл хото Улаан-Үдэдэ үнгэргэгдэхэдөө, буряад номой харалган конкурс анха түрүүшынхиеэ эмхидхэгдээ. Үбэр Байгалай хизаар түлөөлжэ хабаадаһан Дарима Батоевна Дугарова «Алтан туяа», би өөрөө, Бата-Мүнхэ Жигжитов «Хоёр үндэрэй хормойдо» гэгшэд хоёр лауреадай нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. 2018 ондо Сэсэг Тумурова «Һолонго», Намсалма Будаева «Уран үгын шэди», Зоя Баранова «История нашей строки» гэһэн ажалнууд урмашуулагдаа. Ерэхэ жэл, 2021 ондо, Агын тойрогой газар дэбисхэр дээрэ үнгэрхэ «Алтарганын» нааданай шугамаар номуудай конкурсын шэлэлгын шатань болохонь. Үбэр Байгалай хизаарай аймагуудай болон хотын тойрогуудай уран зохёолшод ба хэблэлэй эмхинүүдые шэлэлгын шатын конкурсдо хабаадахыетнай уряалнабди. 2018 оной август һараһаа 2020 оной ноябрь болотор түрэл буряад хэлэн дээрэ хэблэгдэһэн номууд энэ конкурсдо хабаадаха эрхэтэй. Хүүгэдтэ зорюулагдаһан литература, прозоор бэшэгдэһэн уран зохёолнууд, шүлэглэмэл зохёолнууд, документальна номууд, буряад ба буряад соёл тухай бусад хэлэнүүд дээрэ бэшэгдэһэн номууд гээд табан номинациар номуудай конкурс үнгэрхэ.